Jih jang drei dŏ ñăk biă, drei srăng mŭt, drei srăng kwưh kơ Aê Diê dŏ mbĭt hŏng drei. Sa, kwưh kơ Aê Diê dŏ mbĭt hŏng Jin. Ñu dŏ truh kơ drei. Sa kơ yŭk yang kơ kăk kơ nă. Snăn kâo čang hmăng tah. Yă, kâo ƀuh lu lu kơ jih jang drei. Djăp djuê ana drei, nô, Jarai, Bahnar, Êđê. Hriê dŏ kơ čar Thái Lan anei. Kâo hriê jing thŭn 2018, 2018 mlan dua. Kâo hriê dŏ tinei. Snăn kâo dŏ tinei lĕ jing mâo tlâo thŭn kơ anei leh. Kâo ƀuh jih jang găp djuê mnuih drei lĕ găn kơ klei knap mñai lu. Klei truh lu, klei ruă duam lu. Duah ƀơ̆ng huă kơ klei knap. Drei amâo thâo mâo sa mta ñu. Snăn kơčăng mă kơ jih jang găp djuê ana drei. Drei wah lač kơ Aê Diê. Čang kơ Aê Diê dŏ mbĭt hŏng drei. Aê Diê srăng kiă brei drei. Brei drei, hruê anei drei srăng ƀuh klei yôm biă Aê Diê mă. Snăn drei mâo sa čô pô mtô Jin ti dŏ drei. Hă. Snăn yơh, jih jang djuê ana drei, dơ̆ng mơ̆ng Việt Nam drei hriê drei. Mlŭk, amâo thâo hră mơar, amâo thâo čih hră, biă dah drei găn klei knap dơ̆ng mơ̆ng Việt Nam drei dŏ truh kơ anei. Mâo mnuih, dua blư̆ arăng iâu phỏng vấn, amâo mâo đŏ ôh, arăng kŏp hŏng hồ sơ, hră mơar. Snăn kâo ƀuh hlăm kâo pô ngŏt ih ti mê ma, kyua dah drei amâo thâo hră mơar. Kyua dah klei blŭ drei lĕ, drei kơnah Yuăn pia ñu jing lăm kơ mleh. Tăp năng dŏ hlăm sang war ƀơ̆ng ĕt rah hŭn drei lu. Ti anôk Việt Nam anei. Kâo ƀuh Yuăn ngă. Kâo ƀuh ƀơ̆ng mơ̆ng dua sang. Snăn hriê ti anei amâo lŏ thâo ôh klei blŭ. Hră mơar amâo thâo, klei blŭ amâo lŏ thâo djŏ ôh. Snăn anei jing arăng amâo lŏ ƀơ̆ng ôh. Hlăm boh blŭ. Anăn drei ƀuh lĕ jing. Ƀing ngŏt. Kăp jur jing anăn. Snăn drei kwưh kơ Aê Diê dŏ mbĭt hŏng drei. Leh anăn drei kwưh kơ quốc tế srăng kiă kriê drei. Leh anăn jih jang drei ti anei drei hmăng hmưi kơ ñu srăng đru drei ti anei. Drei srăng tăt ba drei čang mâo klei hlăp ƀĕ nang răk čô drei dŏ ti anei. Leh anăn ñu srăng bi mtlaih drei mơ̆ng anei, ñu ba anôk drei čang jing. Snăn drei ƀuh klei knap drei pô răk čô drei. Ƀơ̆ng ƀơ̆ng lu lu ôh, kơ jih jang ayŏng adei djuê ana, kâo ƀuh dŭm anăn, snăn drei kwưh Liên Hợp Quốc, amâo dah sĭt kơ tian, kwưh kơ ñu bi mtlaih drei mơ̆ng anei srăng pă lŏ năp nang drei srăng tŏk tĭp, čang drei mâo klei êngiê kơ hlăm drei pô. Snăn kâo lač jăk dŭm nei kơ Aê Diê, kâo lač jăk kơ pô mtô ti anei, kâo blŭ biă dŭm nei. Snăn, ƀing ni lač jăk Aê Diê leh anăn jih jang klei bi dah khua pô mtô Jin. Snăn ară anei hĭn kâo blŭ hŏng mbĭt hŏng ih khua pô mtô Jin. Leh anăn ih lăng kâo blŭ biă mơ̆ Jin. Kâo sĭt nik kâo thâo ih pô ih mơ̆ng ih ti Myanmar. Leh ih nao truh kơ ti Kôrate. Leh anăn ƀơ̆ng klei mĭn mă mơi amâo thâo lŏ bĭt jing ôh, knŏng Aê Diê dŏ mbĭt hŏng ih. Brei klei ktang kơ ih pô. Snăn kâo bi klin kơ jih jang klei hdĭp djuê ana Đêga mơi pô. Cộng sản Việt Minh ñu pia mơi mnuih khủng bố. Leh tal dua ñu jing êa drao ƀing ih jih jang anak Đêga mơi pô. Leh tal tlâo ñu ƀu brei mơi dŏ jĕ giăm hŏng ih pô ôh. Phung djuê ana phung Amêrik ôh. Snăn djuê ana mơi sa sĭn nŏ hlăm ƀơ̆ng. Ti hruê ti mông ñu čang bi mdjiê bi mdjiê. Leh anăn jih jang phung ayŏng adei dŏ sang ană. Đa djiê, đa dŏ hdĭp. Wăt kơ phung dŏ hdĭp. Grăp hruê, grăp mông. Ding ñu nao čăm ƀing đa, tuh êa drao hlăm êa, đa nao mă krư̆, biă dah amâo mâo sa pŏk hră mơar ôh. Klei Việt Minh ñu bi jing mă kơ. Snăn, mơi ƀu čiăng dŏ hdĭp hŏng phung ƀing juăt lin ôh. Kyua anăn yơh, mơi đuĕ dŏ ti Thái anei. Mơi săn sem klei mơi pô. Leh mơi dŏ ti Thái anei kăn lăm mâo klei ngă lăm mă. Mơi mơ̆ng mơi. Ih pô wah lač mơi. Ih pam brei kơ mơi pô. Anak Aê Diê. Leh anăn mơi kkuh kwưh kơ grăp boh sang Aê Diê wah lač klei djuê ana Đêga mơi pô. Dưi nao dŏ ti anôk ih ƀing juăt mơi pô. Mơi ƀu čiăng prăk mah ôh. Biă dah mơi čiăng mâo klei hdĭp tăp đơr. Leh mâo klei hdĭp tui si Aê Diê brei leh. Snăn kwưh Aê Diê tuh klei ăč mơ̆ng kơ ih pô. Mơi ur kkuh kwưh čŏk hia ih pô yơh anei. Amâo thâo pĭt lăng ôh. Đa ayŏng adei 15 thŭn. Đa 14 thŭn dŏ Thái anei. Leh amâo mâo ih pô ba nao ôh. Mâo leh hră mơar. UN tŭ ư leh. Biă dah ƀu brei ôh. Snăn yơh. Dŏ rŏh phung cộng sản. Djuê ana mơi ih nao ƀu mâo dei ôh. Snăn yơh. Čang ih wah lač, mơ̆ng anei brei kơ ih pô bi la wah lač kơ jih jang djuê ana mơi dŏ hdĭp ti Thái anei. Ƀuôn kơ Việt Nam. Kwưh kơ ih. Anŭn jing ngăn lĕ khua pơtô ñu laĭ anŭn ñu čang drei djai hĕ Facebook hŏ, đăm drei pŏk lăm Facebook anŭn ôh ñu laĭ hŏ. I think one of the things that we have to be careful of is that we don't want to always tell the enemy what we're trying to do. Jing snei, jing sa mta klai kâo čang klai kơ ih thâo anŭn lĕ, djŏ ôh, djŏ mta klai drei ngă anŭn drei hưn sơăi hŏng pô roh drei ñu thâo hŏ. Let me give you a little bit of a summary of what has been going on that you might not know. Anŭn jing kâo čang klai kơ ih thâo mơ̆n tóm tắt kơ dŏ ya mta klai ñu truh laih, ƀiădah kâo thâo ih ka dŏ thâo ôh yơh mơ̆ng ih hlâo. I told you three years ago, this same time of the year, I went to Vietnam alone. Anŭn jing ngăn lĕ, sa mông anai mơ̆n, mơ̆ng tơlơi lĕ năm tlâo thŭn ih hlâo, tơdang kâo nao tơ čar Việt Nam, kâo nao hơjăn kâo. I hired a young lady who had grown up Montagnard Christian. Anŭn jing ngăn lĕ hmâo sa čô mơnuih. Haleluya. Sơkŭt dơ̆ng kơ ƀing ih ngă jak Aê Diê mă anai. Anai. Mă anai Aê Diê. Yua ƀing ƀôn yua kăng ba. Sĭt sĭt năm ră, klĕ kiăng, klĕ klâo, klĕ nat sa. Nat. Lĕ yua ñu lĕ sut Êjip tŭ kĭ ƀôn ba. Snăn, kâo kơpăp ñai, lăm drei lĕ ñu mơ̆ ƀuh klĕ Việt Nam, phun đu ñu kê lĕ. Việt Nam, snăn tĭng tĭng, klĕ blŭ. Snăn, thâo săng. Thâo săng ôh, sa klĕ blŭ. Ñu. Ră jih jang klĕ anŭn, kâo dŏ pơmĭn, klĕ thâo săng sơăi. Thâo săng hŏng klĕ, msĕ si blŭ. Mơyang Aê Diê. Mơyang Aê Diê. Brơi kơ thâo săng. Mơyang Aê Diê. Brơi kơ thâo anai. Snăn anai kơ Yang Aê Diê. Snăn anai. Kơ anai. Jih jang brơi kơ thâo săng kâo. Iya, iya. Orang jak gaya. Nah. Snăn, ya. Drei mrâo hơ̆k, kâo čang ai mŭt sa, drei sơmai. Ya, klĕ Aê Diê yua anŭn is. Yua klĕ ƀu krao, ƀu sang, ƀu sang Israel ƀu krao. Snăn yơh, yua klĕ khăp Aê Diê krong snăn Aê Diê yua anŭn is. Lăm truă, ƀu sang Israel ƀu krao. Anŭn anai lĕ jak Aê Diê, yang ƀuh lĕ. Yang ƀuh sa ai mơ̆. Mă mơi lăm Aê Diê ƀing anai lĕ jak ih mă sa klĕ blŭ. Tô, yôm hăng kơ mơi. Snăn klĕ anai mă, ih thâo, ƀơi jing kru anăn, klă anai ñu mơ̆ lŭng tăng lĕ lĕ ngăn, sĕ mơ̆ ih lŭng tô, yua mơ̆ is, klĕ, bisa ih, Israel, lăm jam ih jing. Snăn mơi mă ah msĕ mơ̆, mơi mơ̆n mơ̆ yang kăn ôh mă, mơi tŭ kơnang kơnang ih thâo, mơi jing kơnang čô ih, phung đăo ih. Ƀiădah jih jang bruă anăn mă ah, mơi mơ̆ dưi ngă, mơi pô ôh. Ƀiădah kơnang ih pô mă, ruah čuăn brơi phung mơi ôh mă. Lĕ phung ih pô čuăn mă, yua bruă ih srăng yua. Ƀiădah, ih klĕ anăn ih srăng tŭ mơ̆ phung mơi, lĕ krah krah pang, jăp ai, klĕ knhâo thâo mĭn, dưi ngă tui si klĕ ih čang ôh mă. Haleluya. Snăn, mơ̆ng anai ngă pơlač. Ƀiădah brơi ƀuôn sang mă ah, mơi dŏ lĕ đa. Đa lač, brơi jih jang bruă anăn ih pô ih thâo mă ah. Snăn ih yua, ih yua ih. Kăp mă klĕ blŭ anai. Mơi ăt sĕ mơ̆. Mơi srăng dŏ sĭt suôr, yet giăm ih mă. Găp găp mơi mơ̆n mơ̆ yang kăn ôh. Mă ah snăn kâo ƀuh krăp kĕ. Krăp tui krăp mông, jai mơi dŏ kĕ kâo kơ lăm anai. Yang mơi dŏ sĭt suôr. Yet giăm kơnang ih, kâo ƀu djŏ, kâo ƀu lu, kâo ngă jăk kơ mă. Anŭn anai lĕ jak ih mă, mơ̆ng anai ngă pơlač, jih jang bruă anai ih mă, yang ngă jăk kâo, kâo tŭ kơ mă. Anai, pơlač anăn, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Snăn ƀing anai lĕ jak Aê Diê, lăng anăn, ih tluôn anai. Pul phung jum dei, hơgĕh, jơrai. Srăng ih mơ̆n. Ih pul. Kâo kơ jih jang phung mơi dei, pơƀiă. Lăng anăn mơ̆ ƀuăn ta kơ jih jang drei, đăm livestream lăm khul ôh, lăng anăn kơ jih jang ti ih. Ta phung jum dei. Lĕ ka mơ̆ng hmâo rŏh ôh kơ ưm anai, mtă. Čang kơ grăp čô drei, kơ klai tăng, kơ tah drei mơ̆ khôn, drei mĭn ki hĕ tŏ săp.